होनी को मोटली। हाँ, एरा ओंगदर संगी बगारो, नम्है धर्म कुड़िया एकासे रई। तो एरा ओंगा लगदर, मतलब, धर्म कुड़िया। बरचका रअदर तो बहुत आलर नीम, मइय्याँ रअदम। अइसन बहुत हेवी एड़पा कमचका रई। और इस्ते कुना सीन भी बहुत हेवी रई का। जोहार, जोहार। जोहार, भाई बगारो। जोहार। नम्है एरा ओंगदर। बनारी, गुमला जिला के बनारी प्रखंड के अंतर्गत जो संजय, ओन्टे नम्है सामाजिक अगुवा ददस रअदस। अदिगे धर्म कुड़िया एवं लूर कुड़िया इसन स्थापित नंजका रअदस दादा, बहुत दव ले समाज के उत्थान नन्ना खातिर, जे बहुत दव लग्गिया, बहुत सुंदर। एमा गे पहली बार एमन टीम ले बरचका रअदन, जे देवानंद सर वीडियो बड़ा सुंदर ले कमअदस, समाज के माझी नू एरताना खातिर, और साथ में एमन इसन नाम प्राकृतिक गने लगाव रई, जे कि प्राकृतिक के नजरिया का, सही नजरिया पे एरना ती जिया नन्ना लग्गी। खुसमारका लग्गी का? एकदम सचमुच में एकदम खुसमारना बेसे लग्गी जे इतरा। हाँ, एदा एरा ओंगदर। एरा, एकासे रई मइय्याँ, दू तल्ला की मइय्याँ ती का? इतरा। एकदम एरा ओंगदर चकाचक लग्गर की, चकाचौंध लग्गर की इसन। और जितना तारीफ ननोर उतना कम रई का। अरे इतरा, इतरा बाहरी के लोकेशन। हाँ, इतरा तो मतलब एरा ओंगदर। अक्कुन इतरा और अक्कुन तिंगियस नम्है धर्मगुरु। धर्मगुरु अथी संजय दादा। संजय ददस अक्कुन, अक्कुन और तिंगियस की इतरा अक्कुन पूरा हॉल कमना रई है मला। नम्है कुँड़ुख़र भी एक से एक रअनर की परदका एरोर होले का। समाज नू और समाज खोड़ा नू, बिद्दा नू मतलब नलख मना। हाँ, समाजन खोड़ा नलख मना लगी। एम अक्कुन दू तल्ला मइय्याँ रअदम। और निमन धर्म कुड़िया एदचकन दिम, और लूर कुड़िया हूँ रई अत्रा। टूड़ना बचना हुरमी नलख मना लगी, है मला। एक बार फिर धर्म कुड़िया ने हेद्दन ना कि एदन चिदन, एरा ओंगदर। नीम ढेर बग्गे आलर बरचका हूँ रअदर हते का? समाज के माझी नू धर्म के नामे ती लूर कुड़िया शिक्षा के माध्यम ती हुरमी तरती नमा गे एकजुटता मन्ना खातिर इसन नू एरा गे ख़क्खरा, जिया बड़ा खुसमारका बेसे लग्गा ली। बड़ा दव नलख रई, ओन्टे समाज के सही संदेश ई लेखा नलख ननर की एरताना रई, चीना रई। गुचा निमन केरमे केरमे और किइय्या भी लेले होदम का, काना हूँ बेड़ा मंजा केरा लग्गा लगी एम्है। गुचा बरा संगे संगे सर, एरा ओंगदर ईद नम्है हॉल किइय्या एकासे बंचकी रई, नम्है साहेब गर किइय्या रअनर। दे एरा ओंगदर एकासे हॉल रई। कतरे? ये झंडा। हाँ, तो अदा अदिन। एरा ओंगदर मइय्याँ रअदम। हाँ, अद नम्है झंडा गुट्ठी एरा ओंगदर एकासे हेवी लग्की रई इसन। इदिन एरा के नमा गे अख़ना रई, है मला। बहुत हेवी हेवी अड्डा रई संगी बगारो नम्है कुँड़ुख़र गे भी। धर्म कुड़िया, लूर कुड़िया, इसन दुयो रई संगी बगारो। अत्रा और भितरे, नरेश सर, गुचा तो भितरे और कोरा के एदा जादा तरा एक बार। सर गर तो इसन उक्कर न सुक्का मनर का। एक बार फिर ना। इतना शानदार अड्डा रई मला। एन्देर तारीफ ने होंदक। बहुत हेवी रई। हाँ, स्कूल तरह। हाँ, अदर। बुझा। इसमें नहीं है। और बाहरी तरले बैकग्राउंड बहुत हेवी रई। इदिसन कुछ टूड़चका हूँ रई। एरा ओंगदर बाहरी तरले एकासे ने पूरा हन्नी लाल किला, मतलब हन्नी मन है रोहतासगढ़ रई। अन्ने बेसे हन्नी चीज करे का। एरा ओंगदर एकासे रई इसन हेवी। पहाड़ी ओढ़े की इसमें। और पहाड़ परता गुट्ठी एकदम और सर सीन रई सर। अरे इसन टूड़चका रई अदिन एका, एन्देर टूड़चका रई। ये टूड़चका रई अदिन बचआ ओंगदर, उतना बढ़िया तो मल एथरा लगी। अरे एरा ओंगदर ने रोहतासगढ़ जैसन एकदम चिच्चका रई। हाँ, आदिवासिर की पूंजी का। आलर बैंक ना, आलर माने समाज उइनर, लेकिन नम्है ई लेखा पूंजी है। और नम्है पूंजी एरा सकदर एकासे रई। ई नम्है निजी संपत्ति है की का? गुचा तो हम फिर इस एकासे हेवी रई नम्है धर्म कुड़िया। इतरा रखे नम्है नरेश सरस काला लगदस। जय धर्म। बिशुनपुर प्रखंड के नजदीक में धर्म कुड़िया संजय बाबा के चाली में बरचका रअदन। बड़ा दव लग्गा ली, लेकिन अगर समाज के पास लखना और दव ले देवानंद सर लूर कुड़िया बुधु बेलुर कुड़िया बेंगे बोंगा, मेरले बोंगा के सर वीडियो कमा, तसे बड़ा दव लग्गा ली। तो हमारे जोहार, जोहार। जोहार। गुचा, और गुचा इदी के पाइत नू भी तेंगा तनि सने। अम्मा जितर गुचा। एरा नम्है धर्मे अड्डा एकासे रई। है मला। नम्है धर्मकुड़िया संजय बाबा के स्थापित नंजका, नम्है डंडा कट्टना जो नम्है पूर्वजर के कमचका, आस्था विश्वास से जुड़ी हुई नम्है पूर्वजर के व्यवस्था कमचका, जे नम्है सुख और दुख और इन्द्रिम परिघटना ती नहीं बछरका खोखा ई लेखा जे सेवा पूजा नंदत, ई लेखा जे सच्चा ती एरा, मतलब इसन श्रद्धालु सब श्रद्धा भक्ति ले ले इसन बरनर और मनोकामना आद के पूरा मनी काली। इसन एमन एरा ओंगदन जे बड़ा दव रई, जेवंदा सराहना ननोत शायद ओंदा कम मनो। नम्है समाज के पाइत में ई लेखा नलख मना लगी। एमा गे इन्द्रिम तरती नम्है समाज के बीच में जुड़ाव और लगाव मन्ना चाही, जो कि पढ़ाई के माध्यम से, धर्म के माध्यम से। जे लेखा बाबा जो भी नलख इसन ओरे नंजका रअनर बड़ा दव रई, ई समाज के संदेश इया का बहुत दव रई, जेवंदा चर्चा ननोत शायद कम मनो। इंदा बाकरेन हमारे जोहार, जय जोहार। और गुचा कुन और कुद्दोत, एरा ओंगदर नम्है ऐतिहासिक मुड़मा जतरा इसन एरा टूड़चका भी रई, एरा। ऐतिहासिक मुड़मा जतरा खुटा नम्है जिन्ने ईरकत। और गुचा कुन कि इतरा एद्दम है, और बढ़िया बढ़िया बेस बेस अड्डा रई इसन। लुरकुड़िया भी रई संगे संगे इसन। गुचा, इसन भी। तब हेद्दे नम्है बाबा बंधन तिग्गा, एरा ओंगदर नम्है महापुरुषर गही छापा भी रई इसन। का सर? हाँ सर। कार्तिक उराँव, कार्तिक बबस गही भी, कर्मा उराँव, वीरेंद्र भगत, कार्तिक बबस गही भी रई हते एकतरो। सो जयपाल उराँव, बिरसा उराँव, और परवीन उराँव भी एरा ओंगरकदर। और इदिसन एरा नम्है महापुरुषर गही छपाई एकासे रई बढ़िया से। कार्तिक उराँव, कार्तिक बबस हूँ रअदस अत्रा, एरा ओंगदर बातेर आजकल। तो नम्है आलर एकासे मल रओर का? तो ईरकर, और गुचा इसन और नम्है रई। इसन नम्है धर्म कुड़िया। धर्म कुड़िया रई। इसन आस्था विश्वास बहुत गेच्छा गेच्छा ती आलर बरनर, इसन सुख समृद्धि की नेआ बेद्दनर धर्मेस ती, जे मनोकामना पूरा मनी काली और बहुत खुशी खुशी इया ती बिदा मनर की कानर। बड़ा दव लग्गी और जेवंदा इसन नू दुख तकलीफ ती भी रअनर आरिन भी मनोकामना पूरा मनी। जो भी नम्है आदिवासी कुँड़ुख़ समाज के लिए बहुत आस्था और विश्वास के केंद्र रई, जे कि मनोकामना इसन नू बरर की पूरा मनी काली। गुचा और एम उल्ला कोरआ के भी एद्दम चिअदम नम्है एकासे रई से आस्था विश्वास। लेखा इसन नू एम्है धर्म कंडो, सिरासीता, चाला टोंका स्थापित नंजका रई। इसन नू श्रद्धा भक्ति ती अगर बरना ती सचमुच में मनोकामना पूरा मनी काली। और नेखय भी दुख तकलीफ रई, एड़पा पाली में कोई आफत विपत रई, ने मनोकामना ले ले बरना ती दिन सचमुच में धर्मेस और चाला आयो ने पूरा मनी काली। इदिन आस्था और विश्वास जिया काया नू उइना रई और उइका खोखा ही इन्द्रिम सफलता के मार्ग ख़क्खरी। और ने बड़ा दव से अड्डा रई इसन, जिया नू एकदम हृदय ती सुकून बरी और प्राकृतिक सेवा नंदत नाम इसन। धर्म कंडो नम्है पूर्वजर के इतिहास इया ती जुड़चका रई। लेकिन नाम एरा ओंगदत वीडियो के माध्यम ती, एन सर के बहुत बहुत धन्यवाद चिओन कि ई लेखा वीडियो कमादस बड़ा सुंदर ले। और सरसिन बहुत बहुत धइन बओन एन, काहे कि तेंगरकदस नमन बढ़िया से इसन और भी एक्सप्लेन ननर की, है कि मला। और गुचा अब नमन एन एदोन, गुचा लुरकुड़िया, है कि मला। इसन लुरकुड़िया भी रई, धर्म कुड़िया ईरकर अन्नेम लुरकुड़िया भी रई। एकतरा ख़द्दर टूड़नर बचनर। इदा इस्ते कुना अत्रा लुरकुड़िया रई, इसन ढेर बग्गे ख़द्दर रअनर का। एरा। इदा की लुरकुड़िया का और भी रई अत्रा। लुरकुड़िया हॉस्टल भी रई। हाँ, हॉस्टल, हॉस्टल है कि ख़द्दर नम्है टूड़नर बचनर। अरे, स्कूल के भी एन्देर नामे रई, लेकिन मल एथरआ ओंगा लगिया, बिशुनपुर गुमला। और पद्दा के नामे सर? सेरका। सेरका बा, पद्दा नामे सेरका। एरा ओंगा लगदर। चल गुचा। और कोर? मेंदन। हैं? मेंदन ख़द्दर गने। एन्दरा? एन्दरा मेंदरा। कुँड़ुख़ कछनखरआ अख़नर का बलनर होले। अख़ना चाही का? बाबू बगर। जा घर में। एन्दरा नाम है मंजा। ऐसा बरा बात। इतरा बरा, इतरा की बरा, इतरा बरा। इतरा, मल्ला लजरना। इतरा बरा। तेंगा एन्दरा मेंदरा। निम्है लुरकुड़िया के पाइत नू तेंगोर तबे मला। बरा बाबू। कुँड़ुख़ कछनखरदर मला। कुँड़ुख़ कछनखरदर। ए, बड़ा लजरआ लगनर, बलनर कछनखरआ लगली। थोड़े थोड़े अख़दर मला। अरे तो थोड़े थोड़ेम अख़ना रई तो। एन्देर नामे रई निम्है लुरकुड़िया के? स्कूल के एन्देर नामे रई? अरे एवंदा क्लास तक रई इसन? एवंदा क्लास तक रई? बरा बाबू, इतरा, इतरा बरा। 5 क्लास तक। चले, बढ़िया रई। 5 क्लास तक रई। बढ़िया रई। अरे एवंदा ख़द्दर रअनर इसन? टोटल काय बग्गे रअदर? 50 गो। चले, बढ़िया रई। का? बढ़िया रई। गुचा। धर्म कुड़िया के संगे संगे लुरकुड़िया भी रई, बहुत दव एकदम कत्था रई का? दव कत्था रई। एकदम बढ़िया रई। नम्है कुँड़ुख़ एजुकेशन ख़क्खरआ लगी, शिक्षा ख़क्खरआ लगी, है मला। एरा ओंगा है काबर। अरे सब ओरिजिनल चीज निमन एदआ हेलरकदन है मला, कस? हाँ, धर्म कुड़िया, सेरका, बरटोली, और ने इसन बरचका रअदर होले संगी बगरो, कमेंट नक नीम तेंगके है मला, कि हाँ, एम केरका रअदम सर बअर की। तेंगना नू एन्दरा काली। तो नीम कमेंट ननके चिके एरा लगदर होले। एरा ओंगालदर। नम्है कुँड़ुख़र भी कोहाँ परदियर केरका रअनर। होरमर खाली कुँड़ुख़र खाली झरा ओनोर दरपिया दिम बअनर। एन्ने बढ़िया बढ़िया चीजन निकिम एदोर और एरोर तबे मला अख़ोर। इसन एरा नम्है डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर, कार्तिक बबस रअदस। सुमति उराँव, जयपाल सिंह मुंडा। ते एकासे लग्गिया तेंगके। ते बहुत शानदार अड्डा लग्गिया सर। अरे नम्है एरा ओंगदत नम्है नेचर चीज, नेचुरल एड़पा। का? अब परता भी एकासे अन्नेम इथरी। पलामू किला जैसन। बहुत ही बेड़ पड़े थे। और उल्ला तो एन्ने एदचकन दिम चिचकन। तो ले एकासे लग्गिया, और भी संगी बगरिन शेयर ननके चिके।